Allez. Allez les gars, poussez devant nous. On avait la maîtrise du jeu, première mi-temps, les 15 premières, 20 minutes, on pouvait tuer le match. Et voilà, avec les conditions météorologiques là, terrain un peu pluie, ça n'a pas passé. On a dû courir pour égaliser à 2-1. Bon, c'était pas évident. Mais en première mi-temps, on pouvait tuer le match. En première mi-temps, on pouvait tuer le match. An ki jan VH té paré pou match-lasa oswè-la ? Eh ben, comme d'habitude, hein, on s'est bien préparé. On a travaillé pendant la semaine. On a travaillé pendant trois séances. On s'est préparé. Psychologiquement, on était bien. Ils savaient qu'on devait gagner ce soir. On devait gagner ce soir à tout prix. Bon, un résultat nul. Notre adversaire direct, l'UNAR, a gagné. Ça va être compliqué pour la montée là. Là, ça va être compliqué. On peut compter que sur les autres là maintenant là. Ça va être compliqué pour nous. Mais bon, le championnat n'est pas terminé. Il reste trois matchs et on va les jouer à fond, quoi. Avan match-la té koumansé, ki objèktif JSVH té ni ? Eh ben, c'était la victoire ce soir. Victoire à tout prix. Match nul, pas question. C'était victoire à tout prix. Et voilà, mais Evolucas a déjoué notre plan. Bon, match nul, bon, c'est déjà ça, quoi. Mais c'était l'objectif ce soir, c'était de gagner. Gagner. É pou lé match ki rèsté ? Il reste trois matchs, on va les jouer. Il reste trois matchs, on va les jouer. Bon, on va pas dire qu'on attend que l'UNAR fait match nul ou perd, mais l'UNAR là, je pense qu'il a déjà un pied en R1. Il a déjà un pied en R1. Comparé à nous, il a déjà un pied en R1. Nous, il reste Cygne Noir, oui, Bananier. Bon, ben, on va les jouer, on va les jouer, hein. Sincèrement, aujourd'hui, je tire vraiment, je dirais, un grand coup de chapeau, je dirais, à mon effectif, parce qu'on est venu ici à 11, un gardien, 10 joueurs, on n'avait pas de remplaçant. On savait que ça allait être un match difficile, parce que, c'est-à-dire, JSVH joue la montée. Mais nous, bon, c'est-à-dire, on n'est pas encore tout à fait maintenu. Je leur ai dit, on vient à Bouillante, soit pour gagner, soit pour faire nul. Malheureusement, c'est vrai, bon, on a mené 2-1, on a concédé un but gratuit. Bon, je peux pas quand même, je dirais, trop, trop, trop les critiquer parce que là, ils ont fait vraiment, je dirais, un match de guerriers. C'était très fort. Arriver ici sans remplaçant, sur un terrain aussi gras et faire match nul, félicitations à mes joueurs. An ki jan zòt travay zòt pou match-lasa ? Ben, psychologiquement, psychologiquement, c'est-à-dire quand on est parti, bon, c'est-à-dire il y a des joueurs qui ont téléphoné, qui n'ont pas pu venir. On a pas mal de blessés. Bon, c'est-à-dire on a quitté, je dirais, Petit-Bourg avec 11 joueurs. On leur a dit, d'accord, d'être dans le bus. Aujourd'hui, les gars, ça va être vraiment, je dirais, un match à graines, comme on dit, quoi. Et les gars, sincèrement, ils m'ont pondu un match d'hommes, de graines. Èskè o nivo dè vou, antrénè, sé jouwè-la ka réponn a apèl-la, a dèmann-la osi ? Ah oui, tout à fait. C'est-à-dire, ça s'est vu sur le terrain. Ça veut dire, c'est vrai, quand même, quelque part, je les écoute, je suis comme, on va dire, j'ai fait que parler pendant 90 minutes. Et au niveau du replacement, au niveau du positionnement, sincèrement, ils ont adhéré. Et là, sincèrement, c'est félicitations à eux. Ka zòt ka jwé pou fen a sézon-la ? Ah non, sincèrement, là maintenant, avec ces deux points-là, on est totalement maintenu. Il manque encore, je dirais, trois matchs. On va les jouer normalement, c'est-à-dire comme si on veut les gagner, parce qu'on veut finir quand même, je dirais, sur une bonne série. Ben, enprésyon an mwen, ben, an trè fristré, kwa. Paskè nou té sav kè nou té ni on misyon, si tousa ki té ka rèsté kòm match, dè gannyé tout sé match-la. Paskè nou té sav kè si nou ka gannyé, nòmalman, matématikman, nou té sansé pasé. Jòdla nou fè on fo pa. Nou té sav kè sé on ékip ki, a lalé, kozé nou pwoblèm. O rètou, parèy, nou trapé onlo okazyon. Ankò on fwa la, nou loupé onlo okazyon, nou pa mété o fon. É nou ka sòti avè on match nul, donk nou pa konnèt rézilta a lézòt, mé nou pé di kè misyon a monté-la, kaziman, kaziman, sa pé ké pasé ankò, kwa. Donk sé on swaré difisil, sé on swaré difisil. Téren-la té difisil é nou pa ba nou lé mwayen, nou pa mèt lé zengrédyan i fo pou nou gannyé match-la. É sirtou kè ékip-lasa pa té ni ranplasan osi. Sé sa, sé sirtou sa. An prèmyé mitan, nou éséyé jwé, nou éséyé fè boul-la rèsòti. Kon an ka di, adan kontèks-lasa sé difisil. Pi apré, dézyèm bi-la nou ka pran, nou ka fè on érè défansif. Défansif, sé on érè endividyèl. Sé dé biten ka rivé, mé dè lè dépa, menm avan érè-la, nou té sipozé déja akilé ékip-la. É nòmalman, si nou té fè travay-la dépi an prèmyé mitan, on ékip ki pa ni ranplasan, kon ou di, sé on ékip ki sansé konsédé, épi vwala, kwa. Pou lé match ka rèsté zòt, ki éta dèspri a-w ? Déja, éta dèspri-la, la, pou lenstan-la, si sé pou palé dè éta dèspri aktyèl, éta dèspri an nou, i pa o bo fiks. Donk, nou ké vwè lé twoup simenn pwochèn. É nou ké atann pou sav rézilta a lézòt, pou sav sa ki ka rèsté nou a fè, si sa kanmenm favorab ou pa, mé sa ké difisil, sa ké difisil.